Tunia hi nungah hoitah khat, love story na, Bible a kona love story koiman ahet phah lou khat kasei ding ahi. Ngaiten ngai tao, chi angai lou, hoima chang, nasatah Bible kasim a, Bible a kona Google a kaga vet kit na, Bible sim ho kadoh ahi. Seminar a kaja lou, hoima chang kaja lou khat ahi. Bible a Joseph hi ana so na. Ale, Joseph khu iti ham tile, Joseph khu songkul a lut tan, songkul lut masang a Potiphar in a achen, Potiphar jinu abon dan a khu mipi het ding a Potiphar jinu bon na, case phalou a um ta chu me. Ahivanga khonunga vetang Pharaoh in ana kichensah nu koi ham tile, mas, Egypt te lenggam a dinga thempupa chanu. Chi chu tulai a dinga na, athupi pen ahi ta chu, Egypt te lenggam a chu iti ham tile, lengpa noi diu tah khu, thempu chu. Thempupa chanu chu na, chihna themna nasatah tah anei chu. Ale ama chu itile Joseph chu adei ta dem na. Ale ngai tao. Joseph chu chi pet na chu, henge khonung pet chu Prime Minister hung hina chu ma. Hiche nu in, vetang ama chu Pathen hou jong hilou chu me. Ale, amin kaga hai, sorry. Amin chu ana ve jeng uvin, Bible a kimu na. Pharaoh lengpa tua thempu na, thempupa chanu chu. Chun Joseph avet pet, chi pet na Joseph dinmun chu Prime Minister hilou lai chi pet ham tile ama hi chi pet na chu. Henam. Songkul a kona hung potdoh. Ipi case a songkul a ana lut ham? Pharaoh ji, Potiphar jinu abon na. Hitobang case chu ga hi kit nalai. Nen le doh kit nalai chu, namse ding kisil lou ga hi kit ding na. Ale, soh ga hi kit nalai. Aban teng, asopi ho chu koi ham tile, asopi ho jong chu, khulanga kel, hahsa tah a kel, neh le chah hol a hiti chu, kimangcha tah ga hi kit na chu. Ale, hiche nu chun Joseph chunga chu ipi amu ham tile, future ve chu me. Tunia jong nungah hon, ahithei le, pasal lim nupa hi present condition a ivet lou diu ahi. Na, hiche nu jong chun, tua, Joseph jinu jong chun chulai chu mi dimset ding chu aching athem na. Amaho chu ana vet lou chu me, future ding vetna hiche pa chu ana kilhen na, chutobang ahi. Nungah kilhen leu hen, aching athem abol thei ho chu lhen lou diu ahin ti. Bible amanu a kona kihilna hi na. Amin chu ga he le chu phalheh jeng ding ahi ja, amin chu ana kivet jeng uvin lang. Amanun jong hitobang a chu